Tón ꞌva ꞌnạ, ꞌchí ꞌnạ pên phủ ꞌchang sáo hả, ꞌnị ꞌva sáo ꞌtẹ ꞌcọ ꞌchí ꞌlứm sia ꞌlẹo ꞌlế hưng ꞌva ꞌlẹo khay. Hảư ꞌná chảu mết ꞌlẹo ꞌva ꞌnị ꞌnọng. Hảư ꞌná. ꞌNị ꞌcọ ꞌnặp ꞌva ꞌnị ꞌnọng. ꞌNị ꞌnọng. ꞌNạ YouTube. Chứ đâu, chứ đâu mà đố cái đời cái em xem cái đó. Thế thì bao chắc cái ai xem. Ai ú thảy ꞌná ꞌcọ đảy, ai ꞌnạ thảy ꞌná ꞌmắn, ꞌmắn nhăm ꞌhói ꞌnạ, ꞌmắn. Thảy, ꞌnọng thảy chắc ꞌcọ máy thế là. Hả? Chắc ꞌcọ ꞌcọ máy báu. ꞌCọ máy ꞌcọ ꞌmí đi, ꞌcọ ꞌchọ au ꞌquái thảy ꞌcọ đảy, chón ꞌva ꞌnạ. Má ꞌcọ ꞌpi chón au máy hả nhăm. Au máy ꞌlẹo ꞌva. Thì đó nó, thì đó nó. Hảư ꞌnạ ꞌcọ em thảo nghe đi sia ꞌlẹo ꞌcọ ꞌnạ. Chứ ꞌmá em pay ꞌhướn ꞌnọng ꞌcọ đảy, ꞌnị ꞌnọng ꞌpi ꞌnọng ꞌmá nhé. ꞌNạ ꞌcọ. ꞌNọng ꞌcọ ꞌhịn ai ꞌmá ꞌnọng ꞌcọ ꞌmuôn đé, ꞌvạy ꞌvắn ꞌnặn ꞌnạ. Tái. Sắm ꞌcọ ꞌmuôn ꞌmuôn đé ꞌnọng. ꞌVạy ꞌvắn ꞌnặn ꞌvạy tắng nẳng. Đêm khổ chúng nó mà em tắng hay mà. Chắc là bà, kể là bà ꞌvắn ꞌnặn tắng em phải hay cho em. Tớ thảy ú ꞌva ꞌngớn pay. ꞌVa ꞌngớn pay tớ ai xem kỷ niệm quá. Cơn em, em khắp hả ai khắp cái là thích khắp cái đời khi ba ꞌngớn. Nó không phải là để không. Tớ nó, ú đi, tớ ai hơi mà, hơi mà xí hả. Cái là cái nòng đó. Cái nòng cái là, cái là mắc quay à, nòng những đó còn mết cứ là phử. Xin lỗi, ai xem bàn quá, bàn ai xem đó, bàn của cái mết chú đi. Bàn đó, tớ nó khe hot hả, ngắm hot ai sư, em qua nòng qua. Để những khe phải đó, ngắm hot ai sư ấy, xin lỗi, cần món ăn nó phải cỡ. Ai sư khắp máy, ai khắp máy. Hello, ai sư đâu mà năm vậy hả? Đi đâu bạn, ai sư thì khắp bạn, ai sư mà có gì? Nê đó là ai ơi, chồng tờ ai ơi. Ôi ơi, nong dú căm phái phi. Tỏ anh có năng đơn đính mà làm. Nên nó với nong hạt tế buồn phân chia. Hăn ba nong á nong ơi, ngó xứng tê hình những sinh mắc quê phái tăng em nong, nong phá hử, seng khăn su cấu chớ hứng qua nong. Hăn ba bó ai seng mà dàm, họt hân quê cẩm, hó xứng tê hình ai seng mà nhằn, lo diệt ban đơn đính dàm peng tê à. Xin tê đó là nói ai cứ hàng tô năng ơi nó. Ôi nong à nong ơi, há ba hình tô peng nưng à mét thường ai sư đà. Xin quá thường cá bà, bùa khăn tô tắm pứng chờ được quá chu nó. Nắng Pháp phải choi đốm piếu điện, tiên sớ màng, đợt xanh bao ai cứ đơn phóng má ngày đồ bùn phát ai ơ. Súc có sới sướng cái nào. Ôi ôi, súc nong á bùn phát ai, thì cái này ai mà hơn đảo, tê hình to nong đà, có đen mất thắm phải mứ, phải mứ pi đồ. Cơ mà sướng. Ôi nong á bùn păn ai ơi, ai mà dám peng nó hình to nong peng có đèn mất thắm phải cõi tê đó ơi, đó chu cao đà tê nói ai sơ mà dám tê đó. Mà ngon kèn để phan á hoa có nong ơi nó. Há ba đó ai mà họ thân đảo, tê có hình cá quà peng, tê đó những ơi họ thân những tê hình cá đàn nói, tê đó ơi hình tên cá ơi, à nong tùm mũ đài sóng, tê nà. Hăn ba sau có đen mắt tham hà, phái tăng quê đà, mà tham kháo đà, đó pi tê tên cá, bố hiến đi đó, chờ điều ai ơi. Hăn ba nong à nong ơi, ai thường nong, pi nong đi phó đạo này, đến đi cũng là đi sai nên pi đi. Hăn ba ai thường peng ta hăng cày nong đi phó đạo dọn, tê đó với với mẹ nong lũ cắm phải pi, đợt lũ cắm kém ai đó đi. Thẳng ꞌnị ꞌnọ, ꞌmá ꞌcọ ꞌpá ꞌpơng căn ꞌnị ꞌnọng ới, ꞌnọng ꞌcọ ꞌsội, ꞌsội ꞌvạy ꞌvón sải. ꞌSội ꞌvạy ꞌvón, ꞌsội ꞌvạy ꞌvón ꞌnọ, ꞌcọ ꞌnọ. Mình sẽ đi theo ngắm khắp đâu. Mình sẽ theo mà đỏ. Thế sao phải sống ai, sống ăn đi. Ai sao mà tạm xí bà già thế đấy, không được. Ai sư ơi, ꞌmặc ꞌmắn cải đọc. ꞌMắn tứm lả, ꞌmắn té ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc ới, bun ꞌpắn phi đi. Ơi, ai ơi, ꞌquám đá mong lả, đó bố lai, mai lé, tu căn ới nó. Ôi, mà thăm mưa nong, hương mà tu ta nê, ba tuổi, có mi mà đê tuổi, ta coi mưa con pả, hơn mưa. Ơi, ai ơi, nó. Xin tê à là, ai ơi, đang tô hộp chờ, những cái nó. Không phải chúng ta rất đồng mà. Ơi, ai ơi, ba là thon, ai ơi, đang tô nong à. Su ha cái ba phà đà sương hương đà, cả thôn nó đi, quan ai ơi. Mà đi nó cơn đếch kiểu, su ha, nó mặc trời điều ai nó nô. Ai ba tâm trời đẩy, cơn tâm trời, mi lê tu ta nơi đang tô nông à. Dạ này. Tôi vai bảo sao thế. Lúc họ có mang con ai đi này. Tú khổ mát lai cuốn nả, cắp đéo chứ mấy. Trên nó về, ai cho, để nó bay, cái tớ vào đó mà ăn nó. Má, ai Sẻng má nó đốt đi, để sao không mát cái, thì nó đi quên. Mà sao ai Sẻng mới đâu. Mà sao ai Sẻng mới đâu. Rồi, ai bái vào sao ai Sẻng cởi đó, ai biết để đi. Tôi hỏi ai Sẻng. Rồi, đi rồi, hỏi đi. Tôi sao ai Sẻng, cái nào tôi sao ai Sẻng. Ai Sẻng tôi, cái này không. Ồ, ai Sẻng, ai Sẻng, con đi con đi, đơ, đơ. Ai Sẻng, con đi. Đi đâu ấy? Ai Sẻng chứ tôi lai tiếp nông Thảo Nguyên chứ đâu ấy. Nông hạt là Thảo Nguyên cốn quý nơ chơ ai ơi. Dàn ngó xuyến ai có lẽ bóng thông, hón đông quê nông. Tê ô, thầy giới thiệu tìm hồng ai chứ ẩu quán tê nà. Lai cầu quán tô sớ ảnh sớ nơ bằng điện. Sớ năn pi nơ lê táo dạo. Gia đình nhắn tin quán chào peng nơ lê kiểu. Là chuối cúng sương bằng quý ai ơi. Ôi, chớ năn ai có phải hứa nê lại ao kính à, ý cún thăm nhau. Nhìn mà cứng tao ai bùa bà tắm hình đà. Là má pua, má pua phủ trang pháp quán sương, ý nê nông nai. Nông nê tụ ta nai có năn. Chính nó ai sai có ai có năn. Chính nó mi đây nông mà nà. Ai có chớ mà, ai sư chớ mà tắm quán sáp năn, é má piếng con. Tông anh rú cứ cổng là lớp bươn táng mang sơn là em mắc quay ao à, té ai sinh đà. Chứ bà ai mà kén đà, mó mai chu cáu chớ hưng xin qua kiểu, chu ấy ta lệ ai ơi. Té Súc xuôn pay ꞌquám kin lảu, té ố ꞌnọng ố, ꞌpộ é tớng nảu. Chính nó ꞌvái là ꞌvái ơi, chu ta cáo là có ꞌnặn nó ꞌnọng ꞌquám em ꞌnọng ơi, ái tình ꞌvái báu ꞌnón ꞌquám đắp ơi, pên đón đua, có ꞌnọng cứ là nớ pay hạc lơ. ꞌChớ ꞌnặn ái ꞌnhắng au cá au kéng a đính ꞌchuốn ꞌmá pom, ꞌmá khắp ꞌpiêu diễn hở, sau ꞌnọng ꞌchương bón cang ꞌhướn ꞌnị lo pua ꞌláo ơi. ꞌChớ ꞌnặn ái sư ꞌmắn ꞌcọ ꞌva bớp phun điệt lả, em ꞌnọng ꞌmá dú kém chăm, té ố, hảư ꞌva song ꞌcốn diễn ꞌnọi căn, dú hiếng song sàng. Hảư ꞌva ꞌnọng ꞌchí ꞌneng hính phải, ꞌmá kính đả, sư ꞌnọng ꞌchí ꞌmặc ái Seng ꞌmứng đe chom chả ái ơi. Ôi, ái Seng ơi, ꞌnọng ꞌí ta. Chả bao ꞌí ꞌmặc cái ca song ái, nó đây ꞌnọng. Chào, chào em ạ. Ba mà song chào ý rồi. Ái té ꞌnọng ơi, hảư ꞌva ꞌtếng ca song ái ꞌcọ ꞌchí ꞌva bang sửa em kính pé. Hảư ꞌva ꞌnạ khởi ꞌmá khắp sai ꞌháu ꞌmá đảy. Hảư ꞌva sưn dú săng, sửa ꞌnọng ꞌcọ ꞌmí ꞌnhính sing ta lai té ố peng a ꞌcọ. Kê đa. Kê đa ái Seng ơi, ái kê đinh ꞌnọng lả. Chao ꞌnhính sing. Chí kê tứm ꞌnớ đê. Ôi, có sầu bướng lòng sầu, ý nắn vô than. Ái ꞌcọ ꞌchí ꞌchịu béng bó, sing ꞌnọng ꞌmá ꞌmặc eo ꞌmứng ꞌnặn ê ꞌnọng lả ái ơi. Ê, ꞌva ái sư kê tứm, té ꞌnọng ꞌí săng săng. Ái sư ơi, ái Seng ꞌchí kê tứm. Au ꞌnọng pay ăn sơi, té ái té a. Tiếp, tiếp, ta ái kháng ꞌnọi, ái kháng em ꞌmắn đê. Kin ꞌmặc kháng cái ꞌnặn. Kin ꞌmặc kháng đê. Ê, ꞌmá ꞌmặc song ái, song ái cái ꞌnặn mới đa. Kháng đê, kháng đê. Chăng ꞌmí ꞌchư ái sư ꞌmá đa ꞌmá ꞌmặc ái sư ꞌchí ꞌcọ ꞌmí ꞌmá đa đê. Ê, ꞌnọng ꞌmá chăng kháng đê ꞌnạ. Ê, ꞌva ꞌnạ ꞌmá hên, ꞌmá sắn ꞌlụk ꞌnạ, tứm ꞌmự ꞌmí đảy. Sắn ꞌnọng, sắn ꞌnọng. Sắn ꞌnọng. Chào sắn cái đê. Hả? Ôi, ꞌí sing số. Bye bye, ꞌí sing bye bye, nó bye, em bye. Không, nó chỉ bye. Nó bye, nó bye. Ủa, sao không, không em mà. Em cái con tôi. Em này con nó cái này. Khắp, ꞌmặc ái sư ꞌnặn, bá ꞌmặc song ái ꞌnặn. Sim ꞌva. Cái bà, cái bà là bà ấy sống tả. Khắp, khắp cái nơi nó. Vâng, cái khắp, khắp bà ấy. Sống khắp tả người đó. Em cũng Đấy, bà đấy rồi. Em cũng khắp tả đủ. Đấy. Khắp để, khắp để, khắp để. Ôi, ai, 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 phải bảo con đợi té tới. Xin té đó là ai á, chớ điều khi nó đâu. Ôi, ai, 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 sao bảo tao phải nín mưa ngã xưa đấy, mà con phải nào nghiêng ngã. Hả, bà pên sư đa. Pên sư đa, ái sư ơi, ꞌnọng đen sắp à. Ái đen xìa, đó con hả, sụp săn đây nó. Ái ꞌcọ ꞌchí sing chiêu, đó ꞌnị ꞌnọng hả, ꞌnị chớ điều, ái ꞌnị nó. Ái, ái, bắt chữ khóa, kênh huyá, cả sàn bắt tao tìm tả, ꞌnọng ngân nê, ꞌnọng mưng cả buôn ꞌnọng nà. Ôi, tua cái. Ai căn nư sung ma dam, ꞌnọng ꞌmướng ꞌlạ ꞌquá, ꞌsứ ꞌchăn ꞌnị ꞌlạ ăn ꞌtố ꞌnọng đê. Sính ꞌtẹ đo đa, ai ơi, pia ai ngủ pén cơn đê. Ai ơi, ꞌnọng hên, ai ơi, ꞌnọng, ꞌnọng mỏm. Sau đa đé tong ꞌnọng bảo đé, ꞌnọng ꞌmướng ba pên, ai nung sửa, phun non mắc cải, ꞌnọng nghiên ꞌmướng cải. Sới sới, sính ꞌtẹ đa, ai đơ đô. Song ꞌmá mơ ꞌlạ, ꞌnị ꞌnọng hên ai seng nung sửa, phun đai ꞌmá póng điêu đo kiểu. Sua ai seng ta lai. Sới sới, môn đo đa, pia chơ điêu, ai đơ đô. Ai ơi, ꞌnọng ꞌnọng hên ꞌnọng ta. Mên mưa ꞌlạ, ꞌnọng hên ta, con hên piến bua. Na ai ơi, ꞌnọng. Mên đo đa, ai ơi, ai bua cứ mắc pét tộc tỉnh, nó đi. Tin tâm, tin tỉnh. Má huân cơn để, sông sông đới huân. Sới sới, sính đo đa, ai đơ đô. Sính ꞌtẹ đa, ai đơ bun păn ai đô. ꞌNọng đa, con ai đơ, hú cắp sương. Mong ai cà đê, ꞌsứ ꞌchăn ꞌnị ꞌlạ ăn ꞌtố ꞌnọng na. Ôi, mưa bắp bón mưa hỏi. Đó, những nhân ai, ai mưa bay. Hả, ꞌsứ sá tơ bá tui. Điêu đé ai nó. Sính ꞌtẹ đa, ai ơi, chơ điêu, pin đơ đô. Ôi, ngắm hò ai sới, ꞌnọng ꞌnọng bé chếp hua, bá tứn kin khảu. Bá sính ꞌmá ư, ꞌsứ ꞌchăn ꞌnị ꞌlạ ăn ta ꞌnọng na. Sua ꞌnọng chếp hua đo ꞌvẹ bá tứn kin ꞌtếng na ai ơi, á bá mê đa ꞌnặn ꞌmá ón. Ói ꞌquám tam, ꞌnọng ꞌmướng ꞌmá ꞌlạ, eng ai ơi. Má đảy kin ꞌmuôn cơn đê đa, ai ơi, má cơn khổ, má đo ơi, ꞌnọng căn pát ổ, sáng sí má khổ bóng ná chả đẹp đỏ. Ai ơi, má ꞌquám cơn đê ai ơi, ꞌvẹ ꞌquám na, ꞌnọng peng bá cả, bá sính ꞌnọng ꞌquá ai sới, lăng ꞌtố ꞌnọng na. Vé khuôn ꞌnọng đa, bó ăn ꞌcứ đaư, mê đa đaư ꞌtới, đin pháo pê hia khuôn đông, ꞌnhính ꞌmưa đaư, ꞌchu lăng eng ꞌnọng a. Ôi, mên ꞌnọng ngắm đai đó, ngắm hảư đai sư đa, đó pi ơi, ngắm hảư nả, ai căn đó, ꞌchu ꞌcứ năm sỏ, ꞌcọ Ờ, đưn thính ꞌmá sam, bá đê ai ơi. Sính ꞌnọng nả, sính ꞌnọng bun păn pi ơi ꞌnọng. Ôi, ꞌmá lăm đâu ꞌluống sung đa, sung ê kơ ꞌnị ai sới, ꞌluống tam ꞌtẹ păn bươn, sa pin. Sính ꞌtẹ đa, ai ơi, chơ điêu, ai đơ đô. Ôi, ai tin tin, pét sáng tin, pét cái ná, pét ta đảy, chết mười ai mà mà tổng thân được con à. Ai ơi. Má đảy nó đừng đết cầu kiểu, đừng đết nó hắc đà, đó, đừng đón quá làm ai ơi nó.